Aumokinitos ituŋa akiro nu atwanare kana, epolisit lo ebwoikit eraban loka ipolisin kokide nes abala ebe, ajaas kesi ailip ŋin nakwar aŋetakin, do iwala akwap, obu do natwan nepe ka memba naluiarei lu adeŋ alimor, olototo aitemonokin inyamat ore amucalat na bakai Aguti Babura. Agiar isaan 10 iwala akwap toni 12, mam idio twan en obu otakan. So edolo do alopere oreke ŋina, adumun bobo ebe ibiroro ituŋa luuni kere. Kerun do ŋes atipet noi, abunere enyakakin akiro ŋun nejai epasita nepe ka ituŋa lu elipete. Lu da potu tojokasi akerun atipet alipakin ituŋa lu naarai aomitai bala acepak ajokin ŋes ekonitos ai ebirorotos kesi. So lukuiare opotu otamakisi, dodo Aguti ŋes do bu oŋerecut toni ne adaikinor ŋesi okanisa ŋol lebakai Israel Altar Church. Isodi Kumi apukor afail nereke namba DEF, namba 13 lokaru lo 2023. Erai tojokartai bon ebe ejalem na adekan, edekasi keda adekan ajimis nu ajaut akoik. Ido oŋirikite bobo aikanyete ŋa yaut ailip, oponi do itojokarai ayaŋar atesi ŋin adekis, anu anyanar anu aitodun nyonicut tibokunit atwanare ke. So roŋ ibore losete iŋaren oni lu ideka mam icamakin ayun ayaŋar oni, do ijo da aikanyete ŋadaun awojau ka ituŋa lu eŋaleete. Anyete eŋarenikinitok loka alipasinei ŋun nuka akwar. Awanyut cut bon ebe nasodit ejai bere first eidedio da alibikakitos esi aiboisit naarai ejok bon ebe alipasinei da eŋarakinete. Konye ejai ne ekotokinor agaŋat na atipet ne erai ikia. Esesa Peace Adeke adiopet na abu kokua atwanare ŋes anonok akejen kobala ebe, sokera kota matata kipekalo nasagolo kinadip. Do ebuŋako geiria mobe alege ebuŋako akoto bere ŋai kona. Eyeŋ lubere motimoti. Tupol alomaŋ akapita ŋun daŋ ajeni ibore nobu isomanton nane na ariaŋun adoŋ akon aduŋ ajeŋ Lutari. Ilipi eŋo Reformed Anglican Church. Ilipi ŋes ekanisa lo egelara. Do atamitor ŋo kau da ebe ekusi kanisa ber anyara bo ŋai, mam ekota alimu. Konye Isaac Alenyo okilen ke kanatwan ŋes ebworo kobala ebe aŋale akeberu osodi papake lo da erai ediopet kalu iŋarenikitos ekanisa lo ŋes awomi akeberu kware ayaŋar okanisa. Omut aberu kware tepedo isan iuni ne papake aberu ijokote eboda. Omu ber jo ŋai akoko bunyo ailep line lo omanite do ŋesi mutupuruju bo woto ber jo ai jation wale jore. Baka ŋa limono be adeka akon beru be biai ageru ŋun be mana na nyou toŋ biana ilos aberu ŋun kanisa oŋalei do biana da sana ayaunere ane oreka oŋalei. So aŋirikin da aupar kere do ituŋa ŋun paka abakare ŋun be ilor ya. Konye adore ŋina mam erai iloro etwanit do ibwaikit kanu lada lo. Kwape ijalakitere ŋo kede idwe mam eboŋ epone lo ageuna bo adumun ace bo enyaka na idoŋ kaburu. Otam do bere bo ŋo da amou nace be. Ageuna ŋa agola ni akoko ke speed. Obuni ji idwe bingo. Konye mam etolose jiri alamasi. Alose ŋo do be ŋesi no ajeni ŋo bon, mam aŋajeni be elosit ailip arai bo bi. Ŋo da alom ŋo toma adumun ŋa do aberu bon ebala aberu ŋin be iŋai boŋin eperi ŋin ka akoko kade ŋa do erai ilor. Iŋararon loka elipak kere kotoma ibuŋet naka Israel Altar Kelemet Okelo ŋes abala ebe, Ijeni oni duc mam ekanisa lisomaikini ibore nerono osodete ituŋa acamun ebe esomaikini otoma akote na Edeke. Nyopone ala ajeni aŋo be emamei aijokitikit otoma aijaanakin kosi. Isalakin Edeke erai ajenan kosi. Do bon atwanare mam erai ne pedoro ni kera ajenun be ejai lolo arai moi. Konye ituŋa adoin ikanisa na epote aponere fwa. Aboŋos ikoce timuro ko kero ikanisa. Do kwana ayaun akiro kanta. Ikanisa na kalo. Idaune do pobu kosi aberu ageun ailip anyoun ewalar akwap. Toni eboŋ. Ijeikinokit mam inyam. Kanu a TV East, Tolbert Edait, Koŋero ko Kumi District.